Kitail ehupene oh kapakap. Kalahngan en komwi Samat Koht Kaun Lapalap, pwehki ansou me pein komwi pil mweidehng kiht en kak ehupene nan sapwellimomwi mahsen. I wehwehki me sohte loalokong en kak kawehwe omwi mahsen. Ih me kahrehda I peki Maing Koht Ngehn Sarawi en ketin koasoanehdi, kaweid, oh idanawei omwi mahsen nin duwen kupwuromwi Maing Koht. Kapaiada me omwi mahsen ong kiht koaros me pahn iang karonge oh wehwehkihla duwen kupwuromwi ong kiht Maing Koht. Ih met me I peki ni mwaromwi at Kaun Sounkomour Sises Krais. Amen. Amen. Ma mie mwohn noumwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan Eksodos, Eksodos, irelaud 14, iretikitik 14. Eksodos, irelaud 14, iretikitik 14. Me mahsanih, Kauno me pahn ketin mahwenkin kumwail, kumwail sohte pahn kin wia mehkot. Nan pwuken waio, King James Version, e koasoia nin duwen met: The Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. Rahnwet I men ehukihong kitail oaralap ieu me mahsanih, Kauno me pahn ketin mahwenkin komwi oh ngehi. Kauno me pahn ketin mahwenkin komwi oh ngehi. Mwein ele kitail pahn medemedewe ia duwe, pwe kitail sohte mi nan mahwen. Kitail mi nan mwehi, mwehin mwahu rahn pwukat. Kitail sohte iang konohdi mahwen keriau, de pil mahwen keieu en sampah, de pil mahwen kan me wiewiawi nan sampah wet. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail me mour en souleng e wia mour en peieu rahn koaros. Kitail sohte mahwen duwehte mahwen sampah me wiewiawi, ahpw nan mour en souleng kitail mahmahweniong atail imwintihti, Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me atail mour en souleng, ih pahn mwomwatail, kitail pahn anahne onopada. Epesus irelaud 6 padahkihong kitail me kitail anahne pwuriong tetehn mahwen rahn koaros, kaidehn Rahn Sarawihte, de rahn akan me sang Niehd lel Rahn Kaunop, ahpw rahn koaros kitail en pwuriong tetehn mahwen koaros, pwe kitail en kak pelian atail imwintihti. Rahnwet kitail wadek ire ieu me sansal nan Kadehde Mering, me Kauno ketin mahwenki mehn Israel kan. Kumwail kadehde nan ire wet, ma kitail pahn wadek sang 1 lel 13, e kasalehiong kitail me ih ansou me Koht pwalangpeseng Red, de Sehd Weitahta, not Red Sea, de Sehd Weitahta, oh mweidehng serien Israel kan en aluwei pohn pwehl madakeng. Mwohn serien Israel arail lella wasa kiset, Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht kamwerehdi soangen, de wiahda soangen sign kei, de kamwerehdi soahng kei pohn Isip, me kahrehiong king en Isip mweidada rehn mehn Israel kan en kohkohsang pahrail. Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail mwohn Eksodos 14 me dene re seiseiloaklahng Israel, a Koht me kaweid irail ahl pwoat me re inenlahng Sehd Weitahta. Ma kitail pahn kilang mwomwen map en sampah, I pil kamehlele me kitail sohte anahne kohla kotehla Red Weitahta pwe kitail en kak lella sang Isip kohlahng Israel. Koht ketin koasoanehdi ire wet pwehn kak kasalehiong mehn Isip kan oh sampah me ih me Kauno, me pahn ketin doadoahngki kitail oh apwalih kitail nan ansou kan koaros. Rahn pwukat I men kalelapak rehtail, pahn pak depe me kitail lelohng soangen kahpwal de kasongosong de madamadau laudki soahng kan me lelohng kitail, kitail ahpw sohte men kilangalahng Koht, ahpw rapahki elen sawas, wasa teikan. Ni ansou me I wadek ire wet, I pil pwuriamweikihla mehn Israel kan, arail wehwehki nin duwen Koht a wiahda soahng kapw de sign kapwuriamwei kan nan Isip. Ni ansou me re lelohng wasa kiso, re kilangala kilang karisin sounpeio, re masepwehkda, re sohte tepin kilangalahng Koht oh likwerlahng Koht, ahpw ih me re complainiong Moses. A re wehwehki me, ni ansou me re mweseldahsang Isip, re wehwehki me Kauno me ketin kapitirailla, kaidehn Moses. Moses wia tohndoadoahk men, a Kauno me ketin kapitirailla. A ni ansou me re lellahng ni Sehd Weitahta oh kilangala mwurirail, kilangada karisin sounpei en Isip, re masepwehkda kowahlap, oh re kilangalahng Moses, re sohte kilangalahng Koht, a re kilangalahng Moses oh complain. Ia me re ndaiong Moses? Da, sohte wasa me se pahn kak seridi Isip, me ke waikitdo nan sapwtehn pwe sen mehla nan sapwtehn wet? I kamehlele me diren ansou kitail souleng kan kin men, ni ansou me kitail lelohng nan apwal kan, a kitail kin men tange irail kan me kereniong kitail, de irail kan me kitail medemedewe me kak sewese kitail. A kitail kin manokehla me Koht katamankihong kitail ansou koaros, ni ansou me kitail pahn lelohng apwal. Tepin sawas me kitail pahn kohdohng ie, iei Koht, kaidehn emen tohrohr. Eh? A kitail kin manokehla, pahn pak depe kitail pil kin tuhpene ni epeng kan oh kapakap. Ahpw ekei ansou kitail lelohng soangen apwal kan, a kitail sohpeila oh kilang, oh ih lahpo mwo, I pahn tangalahng rehn lahpo pek sawas. Sohte lipilipil soangen apwal da, apwal en sent, de kahpwal me mie nan peneinei, de nan sukuhl, de nan doadoahk kan. Kitail sohte kin men kilangalahng Koht. Mehkot lel rehtail, soumwahu, a kitail rapahki imwen wini keieu mahs, pwe dene imwen wini me kak kamwahwihala atail soumwahu. A pahn pak depe kitail wehwehki sang nan pulpit wet wasakiset me kaukaweidkihong kitail me Jesus is the same yesterday, today, and forever. Ni Rahn Sarawi nekiero kitail koul pwoat me re koulki. Sohte ahi mehkot, a ni mwaren Kaun Sises, uhda oh alu. Eh? Ih me Piter oh Sohn koasoiaiong ohl mwoator me mihmi mwo, pekpek sawas, sounpar, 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 pekpek sawas. A ih me Piter oh Sohn kasalehiong ohl mwoatoro, sohte mehkot me mi rehi, ihte me mi reht, ni mwaren Sises, uhda oh alu. Kitail kin manokehla, kitail kin medemedewe me soangen manaman pwukat wiawiwihte pahn wiawi mahs, e solahr wiawi met. Rahn pwukat kitail pil kilangalahng mie mwomwohdiso me nda lokaia tohrohr solahr kak wiawi rahn pwukat. Manaman pwukat me wiawi nan mwehin wahnpoaron ko, sohte pil kak wiawi rahn pwukat. A pahn pak depe kitail kilang soangen manaman pwukat wiawi sampah, kaidehn sangete rehn wahnpoaron kan. Pahn pak depe kitail pil kohdo nan wasahn kaudok wet oh rong, karonge irail kan me kohdo, wahdo rongamwahuo de pil koasoia duwen mwahu en Koht ni arail kohla imwen wini oh kapakapki me soumwahu kan. Ekei mwahula ni ansowohte. Testimony en rahnwet koasoia me re kapakapki nehn ohl emen me umpwos, rahnohte umpwoso kohdi. A kitail kin tepda peikasal, mehlel ih emen, e kak wiawi? Mahwen wiewiawi rahn koaros rehtail. A kitail kin solahr men kilangalahng Koht pwehki masepwehk. Duwehte dahme mehn Israel kan wia ni ansou me re kilangalahng lapalahn karisin sounpei ieu. Tangatangado mwurirail, a re kilang mwohrail, Sehd Weitahta, ia wasa re pahn tangala ie? A nanpwungarail, re mihmi nanpwungen dohl ekei. Re sohte kak tangadalahng dohl akan pwe re mihmi nan wahu ieu. Re ahpw kilangalahng rehn Moses, ahpw kaidehn rehn Koht, oh lipahnete de koasoiaiong Moses, ke wahdohng kiht wasakiset pwe sen mehla nan sapwtehn wet. Kauno ahpw mahsanihong irail, iretikitik 14, pein Moses kasalehiong kitail Kauno me pahn ketin mahwenkin kumwail, kumwail sohte pahn kin wia mehkot. Ni ansou me Koht pahn mahwenkin kitail, sohte mehkot kitail anahne. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kitail en kamehlele Koht, Koht me pahn doarei kitailla. Rahnwet I men koasoia soahng siluh me I kamehlele me inenen sansal nan ire wet. Mehn sewesei kitail pwe kitail en ese me atail Koht e momour, e ieias, e duduwehte, aio, rahnwet, oh pil pahn kohkohlahte. Ih me kapikada nanleng, sampah oh audepe kan koaros. Soahng koaros me kitail kilang oh sohte kilang, kepikipikdahsang rehn Kaun menet me kitail kin kakaudokiong rahn koaros. Ma kitail pahn kilang nan kawehwehdi en Pwuhk Sarawi kan, lepin mahsen, lepin lokaia wet de lepin mahsen wet me koasoia ntingdi Kauno, e mihmi capitalize koaros. Ma kumwail pahn kilang nan Pwuhk Sarawi kan, e sohte mihmi mesen nting tikitik, ahpw e mihmi capitalization, KAO, de UNNO, koaros capitalize. Mehn wai kan de translation kan kasalehiong kitail me met wehwehki me re koasokoasoia Kaun Lapalap. Sohte emen kaun me lapasang de pil duwehte de pil kak pahrekiong Kaun menet. Eri kitail pahn kilang nan translation kan koaros, ih mwomwen ah sandi, e capitalize mesen nting ko koaros pwehn kasalehiong kitail me Kauno Koht me ketin mahmahsen, kaidehn emen tohrohr. Kauno Koht me atail Koht Lapalap, me kin sewesei kitail, me doarei kitail sang nan dihp, kamwakelei kitailda pwehn wiahla sapwellime seri kesempwal kei, pilipil ong nan wehi kesempwal wet. Nan Exodus irelaud 3, iretikitik 14, e mahsanih kitail nin duwen met. Koht ahpw ketin mahsanih, Ngehi, iei uhdahn ngehi. Ke pahn ndaiong irail me kin mwaranki Ngehi Iei, iei ih me ketin kadariedohng kumwail. Men pwurehng kapwureiong. Ni waio nda, I am. I am the one who sent you. Pohnpeio nda, Ngehi. Ngehi iei uhdahn ngehi. Ke pahn ndaiong irail me kin mwaranki Ngehi Iei, iei ih me ketin kadarodohng, de kadariedohng kumwail. Koht lapalap me pilada wehin Israel pwehn apwahpwalih. Ahpw kitail pil kilang ansou tohto, mwein Israel kan me kaudokiong, me kin kaudokiong Koht lap menet, pil kin peikasalda ekei ansou. Pil duwehte kitail souleng kan, kin mie ansou me kitail kin lamalam tikitikla, de peikasal kin mih rehtail, oh mwein kak peidengki dahme kahrehda imwilahr nan irair wet. Ahpw rahnwet Kauno men kasalehiong komwi oh ngehi me ih me ketin, de ih me pahn peikin kita, ih me pahn mahwenki kita, ih me pahn apwalih kita. Ihte me kita anahne wia, kita en nennenla mwohn ih. Koht lapalap. Dahme I pahn kak men pwurasang mour wet ni ahi momouriong Koht lapalap? Mie mehkot pahn kahrehiong ie en pwurasang nan mour wet? Ma I kilang tohto me kohdo oh pil pwurala mwuri, pwukida soangen excuse, I pahn nda excuse me inenen tohto rehtail. Mwein sang ni apwal me I lelohng loale, oh I saik kilang pasapengpe sang rehn Koht, ahi mwadang en medewehda me solahr Koht, sohte, ia Koht, nan ahi anahne e sohte mih mwo. De sang ni perenen sampah me karotongehla dahme I alehsang Koht, ahi men pwurala mwuri. De soahng teikan me kitail kin medemedewe me kahrehiong kitail en nda me sohte Koht kak koasoiasang nan atail kan. Sohte Koht. Ma lese me rahn pwukat pil mie pwihn ieu me sohte kamehlele me mie Koht. A me keieu kansensuwed rahn pwukat, aramas medemedewe me mie soangen Koht ekei me mie nan sampah. Eri tangatanga me mie Koht me keieu mehlel. A kitail kin wadek Pwuhk Sarawi, Koht kin koasokoasoiaiong kitail, ngehi me Koht, ngehi me ngehi, I am He. Sohte men palahsang. Soangen mwomwohdiso tohto mie me kakaukihda soangen Koht ekei me mie. Ahpw irail Koht pwukat koaros, e mih pahn angin Kauno me kapikada lahng oh sampah. Kaun me kitail kaudokiong nan rahn kan koaros. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Kadehde Mering me ni ansou me mwein Israel kan seiseiloak kohlahng nan sapwen Israel, re mahweniong wehi lap kei, wehi kei me pahn pak siluh de pahieu laudsang wehin Israel, de tohtosang, aramas tohtosang. Ekei ansou Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me wehi pwukat kin patpene pweren pelian mwein Israel. Ahpw ansou koaros Koht kin powehdi wehi pwukat koaros. Ma kumwail pahn wehwehki ohl menet Sosua nan Bible, e kasalehiong kitail me pahn pak tohto ni ansou me e koasoi, e koasoi nin duwen met: I kak powehdi pwehki Kauno me peikin ie. Mahwen koaros me kitail lel loale, Koht me peikin kitail, ih me kahrehda kitail powehdi wehi kan koaros me kitail mahweniong. I manokehla men ia ira, pein Sosua pil koasoia, emen sounpei, ma ke pahn mourki mouren souleng, de ke wia sounpei en Koht emen, ke kehlail sang sounpei 10 patpene. Ei, ansou kitail kin tikitikla atail madamadau. Kitail men tangala mwuritail pwehki solahr me pahn kak sewese kitail. Kitail mwadang en kaulimala. Kitail mwadang en sohpeisang Koht, solahr kamehlele Koht lap menet. Oh duwehte mehn Israel kan wia complain ansou koaros. I ese me kitail pil wehwehki me Koht mweidehng mehn Israel kan sounpar 40 ren wia alialuseli nan, raraunseli nan sapwtehn. I wadek wasakis me koasoia ma ke pahn tangahki oahs sang Isip kolahng Israel, e sohte lel awa 24 ke lel Israel. A Koht mweidada rahn te sounpar 40 mehn Israel en wia kohkohseli nan sapwtehn, pidipidaki sapwtehn wet, pwe en kak panawih Israel sounpar 40, ngehi me Koht, ngehi me Koht lapalap me kumwail kin kaudokiong. Sounpar 40, pwe en kamwomwala koaros me sohte kamehlele me Koht menet kak wiahda soangen kapwuriamwei pwukat. Kumwail wehwehki me Koht menet iei ih me pil langada nin lohpwuo, me kihong kitail ahl ieu me kitail en kohdohng reh oh wiahla sapwellime seri kesempwal. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kitail wia seri pilipil kei, katohrohrla ong Koht lap menet. Ia iremwail rahnwet? Ia iremwail menseng wet? Amwail kamkamehlele Koht me kak kamwahwihla soumwahu? Amen. Amwail kamehlele me kak kawekala mouren aramas kan? Eh? Amwail kamehlele me kak wiahda soahng kapwuriamwei kan nan Pohnpei, kaidehn nan Amerika, ahpw nan Pohnpei rahn pwukat? Amen. Koht lap, Koht Kaun en kaun, Nanmwarkien nanmwarki, me kitail kaudokiong. Kitail sohte kohdo iangala kisin koht emen. Koht me kapikada soahng koaros me kitail kilang oh soahng koaros me kitail sohte kilang. Amwail kilang pwe mehn liki kan, tohn sampah pahn inda, a kaidehn lahp me kapakapki lahpo mwahula, ahpw dahme sohte kak pitsang nan ah apwal kan? Eh? A kaidehn lahp me kapakapki mehtei ko en mwahula, ahpw e sohte kak pwourdasang nan ah pet pwehki soumwahu? Ahpw I men padahkihong kumwail rahnwet oh men katamankihong kitail koaros, serien Koht, kitail ahneki Koht men me lap mehlel. Ihs me kamehlele me kak kamwahwihla soumwahu? Amen. Amen. Amwail dehr tukidihsang amwail kohla mwen wini. Kaidehn kitail me en kamwahwihala. Kitail en duwehte, Sosua, me ni ansou koaros me pei, e kin kana, pwehki e ese me Koht me peikinih. Kaidehn ih me wia pepei, ahpw Koht me peikinih. Mie amwail peneinei me saik kamourla, amwail dehr uhdisang kapakap, Koht pahn kamourla, Koht pahn kamourala amwail peneinei. Ma kitail pahn soukautihla, a Koht mwein pahn pinahla salengeo. Kitail anahne wenla mwowe oh wia kapakapki, Koht me pahn wiahda, ihte me kitail pahn kak wia. Kilang rehn Koht oh mweidehng ih en wiahda kupwure nan atail peneinei. Mie rehmwail me kapakapki amwail pwoud en kak kohdohng rehn Koht, mwail dehr uhdisang kapakapki. Pwehki Kauno Koht, I wehwehki me mwahngiher amwail kapakap kan. Kitail anahne pekipeki oh pekipeki oh pekipeki lao kitail pahn kilang. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail ni ansou me kitail peki, kitail en kamehlele me kitail aleier. Kaidehn kitail en kilang kitail oh nda, oh, kitail en kamehlele me Koht kihong kitailehr, a pahn pweiong kitail. Iei rehmw rahnwet. Mie mehkot me mihmi rehmw, me kis peikasalki me Koht sohte kak isang uhk, kilanglahng Koht, pwe Koht pahn peikin uhk, Koht lapalap me pahn peikin komwi. Eksodos 14:25 mahsanih, pwe e ketin katengehla daiahn weren nansapw ako, me kahrehda re sohte kak tang mehn Isip ko. Eri nda, kitail pweiekla oh tangasang mehn Israel kan, pwe Kauno me ketin pelian kitail oh mamahweniong kitail. Mwahula nda, kaidehn mehn Israel, mehn Isip ko wehwehki me Kauno Koht me iang peipeiki mehn Israel. Eri riei souleng ko, ke dehr tangala mwuri, ke dehr medewehda ke pahn pwurala mwuri, pwe ma ke pahn kehlki pein ahmw kehl, de momourki pein ahmw kehl, de pein ahmw roson, a ih me ke pahn kak medewehda e solahr kak iang nan mour wet. Kilanglahng Kauno me kak kihong uhk kehl koaros me ke anahne en kak mour nan mour wet. Eksodos 15:3 mahsanih, Kauno iei sounpei komwad men. Kauno iei mware. Kauno iei sounpei komwad men. Kauno iei mware. Aleluia. Aleluia. Kitail dohdiong ire keriau, me mahsanih, Kauno me pahn mahwenkin kumwail. Ih me pahn peikin kitail, kaidehn kitail. Mwail ese soahng riau me I diarada me Koht kin peikin kitail, ia mwomwen ah kin peikin kitail. Keieu, e kin kihong kitail kak, koahiek en kak powehdi atail imwintihti. Ih keieun mwo. Keieu, Koht pahn kak kihong kitail, ahpw kitail anahne peki en sewese kitail. Keriau, me wia duwehte mehn Israel ko, kumwail nennenla oh kilang dahme I pahn wiahda ong kumwail. Kitail kin ekei ansou men pwururda oh wiahda pwehki kitail pwandki Koht pahn sewese kitail, a kitail doula sang mwo. Ahpw I men nda mehn Israel, kumwail nennenla oh kilang manaman en Koht, de komour en Koht, de lingan en Koht pahn sansal. Pwehki Kauno, ni ansou me e kin wiahda soahng pwukat, en kalinganahda ih. Testimony en rahnwet sang rehmen riatail koasoia, mwein ele Kauno sohte men mweidehng ie en pwurala rahn me re koasoia pwe kakete re pahn kak pekihda. A soh, dahme kitail wia? Koht men en lingan koaros en sapahlahng ih. Pwe ekei kitail souleng kin wiahda mehkot me manaman ieu de me Koht doadoahngki kitail, a kitail kin ekis pohn mwahsohda. Kis mie mwomwen ileilei la rehtail. Eri Koht sohte mweidehng soahng pwukat en kin wiewiawi. Koht pahn doadoahk pwe en kak kalinganahda mware. Medemedewe mwahu, ni ansou me ke doadoahk ong Kauno, Koht pahn peikin uhk, ahpw lingan koaros, wahu koaros, kaping koaros pahn pwuralahng rehn Koht. Ma mie mehkot me pwohda nan loalomw, me nda me pahn pil mie ahi ong mwo, kihsang loale, kausasang loale pwehki sohte atail mehkot. Koht me ketin peikin kitail, oh ih me pahn wiahda dahme pahn konehng nan atail mour. Sohte atail iang nan soahng pwukat. Eri kumwail kilang riei ko, Koht kin sewese kitail ni soangen mwohmw riau. Keieu, ma pahn sohte ndaiong kitail, kitail en nennenla oh mweidehng ih en apwalihala soahng koaros, a pahn kihong kitail kehl en madamadau de en loalokong pwe kitail en kak powehdi atail imwintihti kan. Ih duwen Koht men atail inenen mwahu, pwehki e ese atail luwet, e ese atail soh itar kan, ahpw e men sewese kitail ansou koaros. Kesiluh, e koasoia ni waio dene, be still. Ni Pohnpeio, e koasoia, kumwail sohte pahn kin wia mehkot. Pahn pak de pwe I sohte wehwehki kumwail, ahpw I kin pil loiong nan soangen kahpwal pwukat me aramas kin koasoia koasoi laudehng ie, ahi pil men uhdahn kihda ngileio pohn ngilen aramas ko. Pwe I ndahda, ngehi me kommwad, ngehi me wehwehki soahng koaros, ngehi me ese. Ma I uhdahn momouriong Koht, sohte katepen soangen koasoi laud de soangen songosong laud me pahn lelohng ie. I pahn duwehte Sosua oh Israel koaros me momouriong Koht en kak nennenla oh nda me Koht iei ahi Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en nennenla, Koht pahn ikih dahme konehng. Kitail sohte anahne wia mehkot. Kitail anahne mweidehng Koht, pwe ih me pahn wiahda soahng koaros ong kitail. Pesalem irelaud 46, iretikitik 1 mahsanih, Koht me perepatail oh atail kehl, me kin sewese kitail ni ansou apwal kan, ni ansou apwal kan. Kohdiong nan iretikitik 10 en Pesalem 46 mahsanih, e kin mahsanih, kumwail tukedi de katukedi amwail mahwen kan oh esehla me ngehi iei Koht. Ni mahsen en wai nda, be still and know that I am God. Kitail nennenla oh mweidehng Koht en wia dahme konehng. Pwe kilang, ekei ansou I pil kin sarohkihdi ni ansou me I mwadangen pelianda aramaso, mwuhr I pil kin sehsehla ia mwomwen ahi pahn pekmahk rehn aramaso. Pwe I madamadau, I kin madamadau laudkihla pwehki I ese me re nda, pwe souleng men, ahpw e pil men kihda ngile pwe soahng koaros. Lel I kin kapakapki oh pil peki. Ahpw I men kamehlelehiong kumwail me I mwahusang rahn teio. Koht me inenen mwahu. I sohte wehwehki ma padahk et ong kumwail, ahpw I ese me e men ndaiong ie me diren ansou ke doula mwohn dahme I pahn. Ahpw uhdahn kitail souleng anahne en mie dewatail nan ansou kan me Koht pahn nda, meleilei. Ahi pahn kak nda, okay. Yes, okay, okay, I will. Kaidehn Koht nda, awi, de meleilei, ahpw sohte kak, dahme kahrehda ih e pahn nda soahng de me rongada. Ahpw Koht men kitail en meleilei oh mweidehng ih men peikin kitail. Eri I men kaimwisekila ire wet, mweidehng omw mour ong Koht pwe en kak mahwenkin komwi. Mweidehng omw mour ong Koht pwe en kak mahwenkin komwi. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi, Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwainiedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwier, sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwier. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Kolonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347, oh aht tungoal email, koloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.